Supreme pü künütü hioli. Küve tho küsasü kütami. Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhou. Chepha kümüza küsü Swuyeveyi Nakro Titheba. Mr. Venuzo Dawhou pü u Chokri area lü shiri Vapungu champion mo sü. Thachiri bo Supreme pütü hioli. Künü kübasü diwe. Bakü kura, referee sasi kaküsü, chepha kümüre küsü, Venuzo Dawhou veta. Sachi! Suwe rüpü tsuba kamu sachi. Sachi. Ala kamu sachi. Sachi, injo trophy da kume. Katukuna Olashiri, chepha kümüre küsü Venuzo Dawhou vede. Venuzo Dawhou pü u Chokri area künü hioli küve tho tiki tide, mu pü tüthai sanü, Vasürü champion tiki da süpüsü, küse küse sütizio. Chokri area wrestling meet, 34 general wrestling meet 2026 hioli küve tho tiki yo, Venuzo Dawhou.